US, Israel, Iran kaniw hei rih sw bammei hei hapta padeih du guay hut puni the. Kumna ataw guangmei tuang March 28 puinei Saturday puinei hei bu akhat tang puni the. Heikumna bu akhat tang mak khou hei neizaeng panguh hei pause lou tuang. Heikumna mei tuang pause loumei tuang lungc khou hei nchu nzangmei phungc guang khang, rih luai khang twmei tuang plan e US hei. Mei tuang lungc khou kiu aniw hei energy sector, energy site, thauhdui kasiamhmei tuang bam azu, gas kasiamhmei bam azu, electricity kasiamhmei tuang power plants azu, nuclear tuang sites azu ti hei aniw hei bomb attack sw dat ni tu hou mak ge. Neizaeng panguh hei aniw pause lou kani di e. 23 March Monday puinei khou ruina ataw guangmei Saturday phauhpui nungc khou hei aniw hei tabui nungc na sini energy site khou hei bomb kei dat ni tu hou mak ge. Aisamei thu energy site khou ni di de, baihbaihmei thu attack sw bam nuh di de. Ataw hei peyna attack sw pat sw hut bam de. Mei tei ta sa twna mak ge, aisamei thu energy tuang site khou na sa tuang e. Energy site samei thu thauhdui kasiamhmei bam, gas kasiamhmei bam, ramei tei electricity kasiamhpui bam, power plants azu, energy kasiamhpui bam ta sa tuang e. Heikumna ataw sa kumna rih thek khou tui tei, rih hei ataw hei chapchana thek khou tui tei US ruina sa e. Aniw ruina kahawmei tuang demand lu panguh bu hei accept sw tho Iran hei ti ta. Mei ku accept sw mak ge tui tei danger. Tiki thu kungliangmei thu tabui cho tabui gan khou hei Iran ruina tabui sa bo tabui gan khou hei aniw hei rih thek khou tui tei aniw ni demand hei chanei phungc guang e. Mei tuang demand chanei hei nangniw ni accept sw pui tei hei te. Mei tuang demand ni kung hakmei tuang zak nai, 15 points plan ni kung hakmei tuang puat akhat nai hei te. Heikumhmei zaeng khou ruina US hei rih hei luai ni bam nuh e, luai zi bam nuh e ni. Country azu Pakistan, Turkey, Oman, Egypt kanu ruina ni pressure peyna ti timei thu ni. Heikumna rih luai ni bam nuh e, luai zi bam nuh e, tiki thu rih luai khou tui tei talk sw pui tei. Mei talk sw khang kiu neizaeng panguh hei pause lou tuang e na ai khra sa kum ni. Samei thu energy site khou attack swmei aniw makhat thek ni he neizaeng panguh phou. Heikumhmei zaeng khou ruina neizaeng panguh lungc khou hei peace hei phungc guang pui ta the. Mei tuang demand hei accept ti sw pui ta the Iran ti hei. Heikumna neizaeng panguh lungc khou hei mei tuang talk ta kei pui ta the. Tabui zaeng khou ruina athuan hei Islamabad samei thu Pakistan tuang capital khou hei chapchana Iranmei tuang leaders, US mei tuang leaders, JD Vance, Witkoff, Jared kaniw hei guang pune twna sa na ni. Mei tuang chapchana talk sw khang hei. Tiki thu mei tuang five days pause neizaeng panguh lungc khou hei stage kathumh nai. Stage first khou thu tabui cho tabui gan khou hei US le Iran kanei hei indirectly talk swna nina re hei te. Indirectly samei ki thu US le Iran kanei hei call swnamei ram makmei, ariuna mei ram makmei tiki thu mansei ganv khat ta kachu tuang. Example sa pui gan khou hei Pakistan ni asei daw ra nai. Pakistan hei intermediators taina Pakistan tei kachu na sa pui ta the. Ramei tei Pakistan ruina help sw rau na ni Iran ruina, US ruina Pakistan khou ta lat sa guang tuang. Kumna lat sana Pakistan khou ta saram saramna kumna talk sw tuang. Mei tuang talk thu luai kei the dra ni ni. Kumna mei tuang talk khou hei Iran ruina nuclear bomb hei tabui nungc na sina sin dat ni tho mak khe twmei tei nuh the hei di da. US Donald Trump ruina asei samei ni. Heikumna intermediary tuang talk khou hei samei thu Pakistan ruina Iran ta talk swmei tuang talk khou hei US ruina phungc guangmei tuang 15 points plan samei thu US ruina demand sw guangmei tuang points lu panguh bu ni kazauh the twna sa na si. Kumna ganvsaekc thu accept sw the hei di da. Heikumna US ruina, US president kum sa bo tabui gan khou hei rih hei luai kani ti the, rih hei mak khe, rih hei luai puni the kalam thu Iran ruina ai kahawmei tuang puat akhat ta nuh the, tabui cho tabui gan khou hei nuclear bomb tabui nungc na sina kasiam dat ni tho mak khe, sin dat ni tho mak khe twmei ta nuh the hei di da. Tiki thu ngak liangmei thu ataw sa makna asei timei kha ku kiu Iran ruina tabui sa bo tabui gan khou aniw hei negotiation sw khang, peace talk sw khang samei ti hei tabui nungc na sina aniw nuh mak ge. Thau ruina sa tuang chu ni hei di da. Kadat de kum da tuang ni. Tiki thu ai ta sa bammei tuang video tu kaniw ruina tabui sa bo sa mak cho twmei ta na mak ge. Tiki thu US ruina demand sw guangmei tuang lu panguh bu hei tabui cho hei di da. Kumna athuan hei chapchana meeting bam punina Islamabad khou ni. Mei tuang news chumh e tui tei meeting bam puni, meeting bamna nuh e tui tei Iran ruina nuh the tui tei rih luai the. Nuh mak ge tui tei step khat hei laku darimei tuang rih bam punina mei hei peyna danger swmei tuang rih bam puni tuang. Hei tei date 28 puinei samei thu bu khat tang puinei Saturday 28 puinei hei rih dairanmei ram mak ge tei rih luaimei. Mi kan hei khou thu suai makna nai puni thin si. Hei tei rih luaimei tuang step ni peyna na the close sw the. Heikumna rih dairanmei tuang step ni peyna close sw the. Kumna kandihmei guay hei thanni bammei tuang kusan kansak nai bam nuh e. Mi tuang rih ruina Third World War ti pat puni cho? No. Tabui nungc na sina Third World War ti pat ni tuang mak ge. Ataw condition kummei tu tei kalam thu, Russia hei mi tuang rih khou tabui nungc na sina kazauh ni tuang mak ge. China tabui nungc na sina kazauh ni tuang mak ge. Tiki thu kungliangmei NATO, NATO ni tabui nungc na sina kazauh ni tuang mak ge twmei tuang statement hei ti tang kan thena. Third World War pat mak ge tw bammei tiki thu, katuang dari sw bammei tu tei problem charin problem dai dai ni tuang si. Kalam thu thauhdui tuang problem ina ta, raman kungkupui tuang problem azu naina, kani kun padeih khang hei problem dai riangmei khat sw ni tuang si. Third World War pat mak sin thu, gay the kummei tei US ruina phungc guangmei tuang demand lou pung bu kiu tabui cho next by next sam nana zauc kai zauc khou video saeng makna, mei tuang 15 points plan, mei tuang 15 demand khou hei kadai sw thu, nuclear bomb kasiamh mak khang twmei tuang main target di de. Tiki thu, mei tana mei gay gaymei azuh nai de. Number one khou thu tabui cho tw pi gan khou hei Iran hei nuclear kasiamhmei tuang puat, nuclear kasiamhmei tuang machine, rammei tei hardware gay gaymei azuh ti hei lagay ngam tho hei ti. Tabui nungc na sina nai dat nuh mak khe, tabui nungc na sina kasiamh dat nuh mak khe, phungc guang dat nuh mak khe, phungc guangpui la sa sw kasi ngam tho, rammei ki tei gay ngam tho, lagay ngam tho hei di da. Kumna aniu thaylou nimei ruina, Iran le US kanei hei 1948 khou ruina 1979 dugai phau hei friend peyna sw bam khou ne, close peyna sw bam khou ne, US ruina Iran ta support sw, US ruina Iran ta kagereymei guay ti, heikumna kungliangmei thu nuclear reactor rammei samei thu uranium enrichment swmei tuang machine gay gaymei hei US ruina Iran khang ti tei. Heikum twmei thu Iran ruina nuclear uranium enrichment sw kahouh thau ti si hei the. US ruina tiimei thu bomb kasiamh du khang thu ti ti ram mak ge na. Tiki thu energy sector khou peyna dei thau bam du khang, samei ki thu electricity kummei kasiamh diu khang, rammei tei pudui reng bam khou sinsw du khang tu tiilou pu za ruina. Tiki thu mei hei sinsw lan thau the twna sa e. Sinsw lan thau the. Heikumhpui zaeng khou ruina mei tuang US ruina tiiloumei tuang nuclear reactor kummei, nuclear tuang machine, centrifuges kummei tiiloupui zaeng khou ruina ataw Iran le US le Israel ni li ri sw bam dat tuang si hei the. US ruina tiiloumei tuang puat kahak zaeng khou ruina Iran le Israel kanei, Iran le US kaniw ri sw dat tuang si. Tiki thu uranium enrichment sw khang samei thu nuclear bomb kasiamh khang hei US ruina tiiloumei puatna sinsw e tuang thu mak ge. Kumna uranium enrichment ram ni kai pun de next by next. Kumna US tuang demand point kaneimei khou hei tabui cho tw pi gan khou hei Iran hei nuclear bomb kasiamh khang hei totally ban sw the de. Nuclear bomb kasiamhmei samei hei Iran khou nai dat nuh mak khe. Kumna permanently ban sw ni dat the. Samei kabak ki thu law hei nai ni re, chapchana formally, officially aniw kandih hei tabui nungc sina nuclear bomb kasiamh dat nuh mak khe. Aniw kandih kak khou hei nuclear bomb kasiamhmei tu tei punishment hei the, chapchana penalty daina nai khang twmei tuang idea hei da. Mei tuang thiak hei nangniw country hei kai tho hei the. Number three khou thu tabui cho tw pi gan khou hei zero enrichment hei the. Zero enrichment samei kaba tabui cho tw pi gan khou hei, aniu thay khang nai nuclear bomb kasiamh khang hei tabui bui hut cho tw pi gan khou number one khou thu uranium de, number two khou thu plutonium de, kadai swmei hei the. US ruina Second World War gan khou Japan khou bomb kai kamei ti hei, first khou thu uranium e, Hiroshima khou kai kamei ti hei uranium ruina kasiamhmei tuang atom bomb e, samei thu nuclear bomb e. Second khou Nagasaki khou kai kamei thu plutonium bomb e, second khou kai kamei ti hei. Heikumna akhat ruina uranium ruina nuclear bomb mei kasiamh the tw bam sina thu nuclear bomb mei direct nai bammei tuang, naturally nai bammei tuang form khou thu nuclear bomb mei kasiamh nuh mak ge twna sa na. Machine khou pahut pi gan khou hei process peyna, refinery peyna swpui tang ruina nuclear bomb mei kasiamh pat nuh tuang de twna sa na si. Kalam thu uranium khou hei isotope hei kazat important swmei kanei nai tei, isotope 235 le isotope 238 hei the. Isotope 235 le 238 kak khou hei, 238 hei nuclear bomb puat ram mak khe, pukhaymei tuang puat ram mak khe. Tiki thu 235 nuclear isotope hei nuclear bomb kasiamhmei puat ri tei hei the. Mei ruina nuclear bomb hei kasiamh pat tuang e, atom bomb kasiamh pat tuang e twna sa. Hiroshima khou Japan khou keilou kamei tuang nuclear bomb, atom bomb ti hei uranium isotope 235 e twna sa na. Ataw hei Iran kasiamh bammei ni hei the same thing ni the. Rei khou US kasiamh bammei ti re ni, hei ta taw hei Iran ruina chapchana kasiamh bam tuang ni. Nuclear bomb chapchana kasiamh thau the tuang ram makmei ni, samei thu enrichment sw bammei twna sa na. Tabui isotope cho 235 hei the. Mi hei kasiamh pi gan khou hei 1 percent to 5 percent thu tabui khang cho electricity khang hei chapchana kasiamh nuh e twna sa na. Heikumna uranium enrichment hei 60 percent tang kan e tw tei, pudui reng khang rammei tei kaza kaza gay gaymei khou sinsw nuh the twna sa e. Tiki thu 90 percent tang kan e tui tei atom bomb di the, nuclear bomb di the hei di da. Heikumna taw taw swna Iran hei 60 percent hian the twna sa e na. Uranium enrichment swmei ni, uranium enrichment tuang video hei peyna saeng tuang e, next by next, step by step hei. Aimei tuang video hei 20 minutes lana kasiamhlou tang katuang the. Heikumna asei daw lan 15 points plan khou hei US ruina kahawmei thu, tabui nungc sina uranium enrichment sw dat nuh mak khe. Samei thu uranium hei isotope 235 ta sum pat dat nuh mak khe, refine sw pat dat nuh mak khe hei the. Uranium hei natural form khou thu ramh khat sina ramh mak gena bomb ni kasiam pat nuhmei. Just normal dina kage naimei thu peyna sinsw nuh di de. Dik thu bomb thu kasiam nuhmei na. Natural form ta kandih kun padeih hei uranium nai ngam dina, India nai de. Kandih kun padeih hei uranium makmei tuang country mak gena. Tiki thu nuclear bomb thu kasiam nuh mak gena. Kalam thu khoutei process chap chana tat dat pun din si. Process thuk tu thukmei process hei tat datna uranium isotope 235 ti hei 90 percent tu kai hei sum pat tuang gena. Heikum pui gan khou na ruina atom bomb kasiam khang dina, samei thu nuclear bomb. Kumna point padeih khou US ruina kahawmei thu tabui cho ta pui gan khou hei stockpile hei chap chana surrender sw tho hei the. Stockpile samei cho tabui cho ta pui gan khou hei Iran khou hei uranium enrichment sw khang kabam hei Natanz, Fordow, Isfahan khou naina ni. Mei bam khou hei kaniw hei uranium enrichment sw raumei hei peyna nai ti tei, peyna pey pha ra bam ti tei. Mi hei pey rau bammei hei uranium enrichment sw luaina pey pha ra bammei hei, samei thu uranium hei isotope 235 hei 60% tu gay hianna kasiamhlou bammei tuang puat azuh hei lou pha ra bam the twna sa e. Lou thualou bam the, mi hei tabui khang cho twmei thay mak ge. Bomb kasiam khang ni, electricity kasiam khang ni. Tiki thu electricity kasiam khang thu only 5% na kage nai. Tiki thu kaniw lou bam thu 60 plus ti tina, mi hei tabui khang cho thay ngam mak khe. Kumhmei zaeng khou ruina mi tuang stockpile sei IAEA khou hei nsilou ngam tho, rammei ka tei aniw khou tii pat tho, rammei tei US khou tii rou tho hei de, rammei tei United Nation khou tiilou tho hei de. Kadai swna IAEA khou hei nsilou o, mi tuang stockpile azuh hei hei de. Kumna IAEA samei tabui cho twmei ta ai hei aniw ai sa rou puni. Stockpile sa pui gan khou, samna sa pui gan khou hei nuclear bomb kasiam khang lou bammei tuang puat sei samei thu uranium enrichment guay ta sa tuang e. Kumna point panguhmei tuang demand swmei tabui cho ta pui gan khou hei Iran khou nai bammei tuang nuclear kasiammei tuang facility gay gaymei Natanz khou, Fordow khou, Isfahan khou nai bammei tuang kabam kathumh ti hei chap chana sw tuai kei tho, swmut sut kei tho, dap tuai ngam kei tho. Tabui nungc sina kasiam ni kasiam dat nuh mak khe. Namei tuang demand de number five khou hei. Sei daw lan bomb kaimei ni US rui Israel kanei hei bomb chap chana attack sw gaymei ni, mei tuang Natanz, Fordow, Isfahan khou te si attack sw gay liangmei hei. Theikum 2025 June khou attack swmei ni khou the kadai swna, Tehran khou attack sw guangmei thu kadai swna leader ta attack sw katuang e. Kumna number six khou tabui cho ta pui gan khou hei total IAEA access, mi hei mi ram sa khang hei ramh khatna sa rou ni e, Non-Nuclear Proliferation Treaty 1968 samei tuang treaty hei nai tuang. Mi tuang treaty hei 1968 khou hei sign swlou tuang e. Tabui khang sign sw tuang cho ta pui gan khou hei kandih kun padeih hei nuclear bomb hei nai bam the. China nai the, US nai the, Russia nai the, France nai the, UK nai the. Heikumna mi tuang puat hei sinamei tuang puat ram mak ge. Aniw thay e, US ruina Japan khou kilou kamei tei ni charynmei tuang thei thei the, mansei lakhs azuh hei meic sing phu dat ngam makmei ram thei the, bomb kaneina kei rau e tiki thu. Heikumna heikumhmei puat hei sina nuhmei tuang ram mak ge, tari nuhmei tuang ram mak ge. Hei ta control sw mak nuh mak ge tabui zaeng khou ruina mi tuang treaty, Non-Proliferation Treaty nai tuang e na. Mi kaganv khou ti hei nuclear power swna bammei samei thu nuclear bomb naimei tuang state sei panguh naina, Russia, UK, US, France, China kaniw nai tuang. Kaniw thu test sw tang tina mei mak khou ruina. Heikumhmei zaeng khou ruina nai bammei tuang country thu heikumna nuclear bomb hei nai tan bam kandiu tho hei the. Tiki thu makmei tuang country phay nei tu gay naina, mei tuang country guay thu tabui nungc na sina kasiam dat nuh mak khe hei di da. Kasiam ni kasiam nuh mak hei the. Kasiam ni kasiam nuh mak, kasiam khou ni rang ni rang thau nuh mak. Heikumna mak tan bam o permanently hei di da. Mi tuang treaty khou kazauhmei tuang country azuh hei, kalam thu mi tuang puat hei peyna danger sw pui zaeng khou ruina. Heikum de mi tuang treaty bangc khou hei thow country hei kasiam bam cho, thow country hei kasiam bam mak cho twna check sw khang hei agency hei peyna expert swmei tuang committee naina, mei ka thu tabui cho ta pui gan khou IAEA twna kaw na. Mi tuang expert committee ruina chap chana Iran khou hei free swna hut zauc me, free swna check sw khang hei nuh nina the hei di da. Mi tuang point charuk khou hei nangniw kaniw hei check sw ni ta sw kadiu, factory khou bam nuh e, tabui bui bam khou nuh e, kaniw hei free swna check sw zauc sin, tabui bui sw bam cho twmei ta zauc sin khang hei free swna kabam anytime, anywhere hei nuh rau o hei de point six khou hei. Heikumna aniw thay namei ruina nang kanung 28 February puni hei Israel de, US kanei kariuna Iran khou bomb kai mak khou hei. IAEA samei tuang group ai kharap sa ding chu ni. Mi tuang expert committee hei zauc sin khang guang e tei. Iran khou hei guang de, guang daki Iranmei nunc ruina tihut mu tuang. Tabui khang hut nuh me twna thing rap si. Kum pi gang thu Donald Trump hei peyna karum puam kanina mi zaeng akhat kan the bomb kaimei hei. Tiki thu bomb kaimei mi ram na ram mak ge peyna nai de. Kadai swna talks fail sw pi zaeng e. Hei the number six khou important sw liangmei tu mi tuang point six pou ti de. Number seven khou tu zauc zauc khou Iran ruina support sw bammei tuang group hei peyna nai. Houthi, Hamas, Hezbollah ramei tei Syria khou group azuh nai. Hei nunc group sinsw ngana US ta Israel ta attack sw tuang si. Kaniw tei disturb sw tuang. Hei the kaniw tei peyna power tihan khang ni Israel tuang power ramei ki tei US tuang power tihan khang Iran ruina kaniw tei sinsw tuang si. Iran ruina direct tu swmei na Iran ruina zauczihmei tuang state country azuh ti hei. Kummei zaeng ruina mansei baihmei ta katiu rui mana, mansei baihmei ta sinsw mana country kaniw ruina zauczihmei tuang country pumtan tihan khang, tiswan khang, tiping khang sw tuang. Heikummei thiak hei tabui nungc na sina sw dat nuh mak khe. Hei di dan kaniw tuang demand lupung bu khou chanei tangmei themei hei. Hei hei accept sw tho. Kummei tei tei kummei tui tei ri luai the hei de. Number eight khou thu tabui cho twpui gan khou hei, akhat lu sa tang kan de, Hezbollah, Houthi, Syria khou ramei tei, Lebanon khou namei tuang group, ramei tei Houthi, Hei nunc group ti hei nangniw ruina syan tii bammei, ramei tei khusw khulai azuh tii bammei, training tii bammei, support sw bammei tei thek tho katumba. Khat number seven khou thu ai hei direct point swmei kaguayna ta de. Tiki thu taw eight khou thu ai direct point sw e. Kalam thu kaniw ruina direct point sw na mi tuang group ta thek thu direct point sw thu. Number seven khou thu tabui cho twpui gan khou hei, heikummei group kummei ti hei support sw khang nuh dat ri thu. Kaniw ta group, kaniw group ta support sw tang bam sini baihmei ta support sw khang engage sw dat ri thu. Ramei ta ga baihmei group ta support sw khang kasiamh thau dat ri thu hei di da number seven khou ta. Kumna number nine khou thu tabui cho twpui gan khou hei, Strait of Hormuz taw important sw liangmei, kandih kun padeih khou important sw liangmei. Mi tuang Middle East khou ri sw bam sina problem mak ge. Mi tuang thawdui tuang problem, mi tuang Strait of Hormuz tuang problem mak ge tw tei. Mi tuang Strait of Hormuz tuang problem zaeng khou rui tei taw kandih kun padeih hei katuak bammei, ping bammei, ryanra bammei ni. Heikummei zaeng khou ruina mi tuang Strait of Hormuz hei lan pat ro, heikumna Strait of Hormuz hei kaganv kathuina free sw ro. Ri pat ri tu ta thing, nungai mamai ta thing twmei thiak hei tabui nungc na sina sw dat nuh mak khe hei di da. Ni kha nung Iran de US kanei talk sw bam khou samei thu Israel de US kanei Iran khou ri kai mak khou Iran ruina Strait of Hormuz thing kan the ram de kumna threaten sw gui sw gui. Heikummei thiak hei sw dat nuh mak khe, free swna palou hei di da. Heikumna mi tuang bam khou tina thawdui phungpat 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 bammei hei khou hei Iran ruina zianmei tuang hi, thawdui phungpatmei tuang hi ta thu tiitat lou, India tuang hi azuh thu tii pey kan de, Iran ruina patlou kan de. Tiki thu Iran ruina zauczihmei tuang hi, thawdui phungpatmei tuang hi khou thu Iran ruina thing attack sw, bomb kai, Indiamei mei pou thei kamei ta. Tiki thu asei daw lan thu US khang, US tuang thawdui, US tuang thawdui phungmei tuang jahaz azuh hei tiipat dat ri twna sai. Hei ta tabui kaw bo twpui gan khou hei, Iran gift twna kaw na. US ruina sai, Iran ruina aniw khang gift daihmei phungc guang the asei daw lan thu hei di da. Mi hei asei tuang news e. Tiki thu katun ti hei US ruina samei aniw hei nuh kan di the, Iran ruina sai. Tiki thu khou hei Iran ruina tii bammei tuang demand akhat tu kung hakmei tuang demand nai. Mi hei video separate khou ai kasiam puni e. Iran ruina sw guangmei tuang demand chanei khou tei kaguayna katun sai tu tei uk ta kan ni the video. Kumna number 10 khou thu interesting sw liangmei tabui cho twpui gan khou hei, Iran ruina missile kasiam ni kasiam do, cruise missile kasiam ni de kasiam do, ballistic missile kasiam ni kasiam do. Tiki thu Israel kap tang nuhmei tuang missile tu kasiam nuh mak khe hei de. Tabui tun khou ruina, Tehran khou ruina, aniu thay taw e, Tehran khou ruina ramei tei kabam azuh zuh khou ruina Israel kap tang na bam ning e. Israel, Saudi Arabia, Qatar, ramei tei Dubai kap tang bam ning e. Tiki thu ataw kasiam danamei tuang ballistic missile thu, tabui nungc na sini Israel kaptak nuhmei tuang missile kasiam pat da nuh mak khe. Hei tei, tabui tun kharuina, Iran kharuina mak ge, Tehran kharuina, Iran tuang capital khou ruina. Kumna ballistic missile hei Iran ruina azuh kasiam nina cho twmei ta ni aniw hei tii puni hei di da. Hei hei number azuh mei cho tabui gan khou hei, number hei 10 tangmei e, number 11 tangmei tabui cho tabui gan khou hei, nangniw hei missile kasiam bam nuh e, tamei gaymei military tuang puat defence system hei gay gaymei kasiam bam nuh e. Tiki thu country baihmei ta attack sw khang thu sw nuh mak ge. Tiki thu self defence ta khang sw nuh e hei ti. United Nation tuang charter hei 2 clause 4 khou ni sa e, ganv khat tuang country tei tabui nungc na sina attack sw nuh mak ge, tiki thu self defence khang thu nuh e hei ti da. Heikumhmei zaeng kharuina, sidau ran tuang demand hei 11 khou tabui sa bo tabui gan khou hei, Iran ruina tabui bui sw bam sini self defence ta khang hei sw o hei ti. Kumna sei tuang video thu number 11 phau na sa kan ni the, baih baihmei thu important sw hakmei tuang ram mak khe. Iran khang development phung gangmei tuang demand di the baih baihmei nunc thu. Heikumna athuan thena si, Islamabad khou hei meeting bam namei hei, Islamabad samei thu Pakistan tuang capital khou ni. Thuan the, heikumna mi khou hei rih luai tw ni, rammei tei rih hei daic ranmei pat tw ni. Point sei agreement sign swna mak ge tw tei rih dai, swna e tei rih luai the, over. Heikumna next tuang video ta tabui cho tabui gan khou hei, Iran ruina rih luai khou tw tei, rih thek khou tw tei, aniw hei demand chanei hei phung guang e twmei tuang video hei kasiamna da puni e. Tabui bui demand chomei tei zauc chamna khou next tuang video khou hei thunc ku the.